Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Baoq, uvlanr-eu, hawr-eu, ghaq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae, Ngaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Kali-euq lafkhoer nawq-eu daefzir khoer guv-eu jeq maqjav-a. Guv-eu gar tafler-eu jeq yasiq dzae jir-eu mae. Miqyaer nawq-anr guv-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer kurtaq-euq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr baoq khav-eu daefzir, uvlanr-eu daefzir, hawr-eu ghaqkhav-eu daefzir bifnaeq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv yawshawr saflar lafkhoer nae heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq laer aer-eu mae. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof heudeuv-aq, Kali-euq lafkhoer nawr aqsurghaq pyeuf-awr, aqgeu jeq jav nga laer mawrlar-eu mae. Khoer-aq, nawr Miqyaer-euq baoq, gaq-eu jeq, hawr-eu, muiq-eu jeq byan-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqdui arbar-anr haw-eu lof-aer dur-eu mae. Haw urlef-awr yawqha-anr hawmawr-awr mrcaw-awq. Nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr pyeufmae laer aertaq-euq lof-aer pyeufmae. Nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr javmae laer aertaq-euq lof-aer jav-eu ghaq mae. Nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr mrnya mae laer aertaq-euq lof-aer mrnya-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Taq pyaeq jae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 23-anr nae 25-eu lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq yaerdawq yagaq-awr maqmr caw-eu tsawrhaq-aq, pyawq haw-anr haw-awr, yawqha-euq myavpyawq-anr hawduq-eu gar dur-eu mae. Yawmuiq-aer hawduq-awr dov-ir ngae, yawqha-euq pyawqnaq arghaer aqjox-aer ghae-eu la laer tiqpov taef-aer ngaer-eu lof-aer dur-eu mae. Bibuq ir-eu byandui dui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-euq uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf yagaq-awr maqngaer ni mrdov sardov laf-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, aqyawf mr-awr shar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqdir pyeuf-eu aqdui-euq saevdzeuf panmaeq naeqlaf-eu mae. Nawr-aq kharngeur ngeur-eu tsawrhaq taef maqngeur-a. Nawr-aq saflar paw khanq-anr jawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq-anr hawtsov taq-awq. Nawr pyeuf-eu jeq-anr hawmawr-awq. Nawq-eu baoq, nawq-eu zaqsiq tsawrganr, hawr-eu nawr mrnya-eu jeq-anr hawmawr-awq. Nawq-eu daefzir yawshawr saflar-euq baoq nae byan-eu gar hawmawr-awq. Kharngeur ngeur-eu tsawrhaq deuq guv-eu lafkhoer, ghaq baq-eu lafkhoer, hawr-eu khanqlanr-eu lafkhoer yawdaef daefngae, nawr-aq khaqduq ni ghae-awr jan-eu, hawr-eu baoq lafkhoer nae daef-eu mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Mirkaq nae ngaeqtaq-euq lof-aer heulof-aer ngaeq-awq. Aerkhawf, ngar ghaq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef hawr-eu baoq tiqbyan ni zataq-euq ma laer ngaeq-awq. Mirkaq deuvma 3 deuvzaq 8. Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawdaef daefcaw-awq. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer yawdaef daefcaw nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer yawshaef khanqsaer byan-awr, nawr mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Khoer-aq, nawr aqmyanluf ghaqler-eu lafkhoer jawr-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr khaqduq ni ghae-eu lafkhoer ghaqkhav-eu lafkhoer hawr-eu yawduq baw-eu lafkhoer yawdaef bidaef naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawdaef daefcaw-awr, guv-eu jeq, ghaqbaq-eu jeq hawr-eu tsawrhaqzaq-eu tsawrganr-anr maqhageuf. Ngamaf-aq byaqdov lef-euq yaerdawq pyeufma. Mirtsaq khoertav Kali-euq yawshaef khanqsaer byaqdov naeq-eu tsawrhaq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Baoq, gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqdui Kali-euq lafkhoer nuima khaqduq ni yawdaef daefnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr pyeufmae laer aertaq-euq lof-aer pyeuf-eu ghaq mae. Nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr javmae laer aertaq-euq lof-aer nawr jav-eu ghaq mae. Khoer uqtaf nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr mrnya mae laer aertaq-euq lof-aer nawr-aq yawqjeq navluf mrnya-eu tsawrhaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr nae yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-anr haw-anr lef-awr nae nawr pyeuf-eu ghaq-anr bae hawmawr-awr nae daefcaw-awq. Khoernar-aq, nawr ghaqler-eu lafkhoer, baoq khav-eu lafkhoer, nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer, zanqler paq-aer ghae-eu daefzir lafkhoer yawdaef daefnya-eu mae. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de, daef davlef-eu maeqhu paw, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.